भाई, ये का फोन है। मन मार यार भाई। हाँ, मु तो कई नहीं। अरे। अरे बा, पण यार, अबे कई करो, तो को होनार है, कोई अपने हाथ में है कई। हाँ? नी, अपने हाथ में तो कई कोनी, होनार है, वई जा है। अपने मामसा रे एक मोटियार जवान सोरो। कम कम 18-19 साल रो, मजे में रोटा दे देतो 2-4 साल में। पन्नावा को हो जातो। ने एकाएक सोरो पासो, मामसा रे 20 बीघा जमीन। मारा रे घणो बुरो वियो। थाने कई बताड़ू, मोटरसाइकिल लई निकलियो घर थी। अब कई के टेम आई जा तो को कशी कशी। तो गाड़ी व्यवस्थित चलाड़े बापड़ो। 80-90 री स्पीड पे चलाड़े, ज्यादा स्पीड पे चलाड़े भी कोनी गाड़ी तो। पर कई करो तो को होनार जैसे आई जा। एक दिन जाई रो तो उज्जैन दन भी इंटरव्यू क्या? तो यू टर्न तो जाई रो तो दूसरा गर्म भरी जी। चली कटी कोनी गाड़ी। गर्म भरी जी। तो लागी गी वेगा वेरे तो यार। कोनी कोनी, लागी कोनी। विका एक पांच बैठा था। ओ हो हो। अरे यार, जिथे पास एक बीड़ी रह गया था, बीड़ी ने मंगई ली हो। हाँ, लो बा, लो, बंडल। ये बहुत गलत वियो यार। औलाद भले गंडमरी वो, कशी वो, औलाद तो औलाद है यार। हैं? अच्छा, पण अचानक कई तरह के वई यार। मजे में सालतो फरतो सोरो थो यार, वो तो। थाने मालूम कोनी? हाँ? अरे देखो, व्यो कई, मु ने अपने भी रास्ता में दोई, हमें परसु के दन मतलब ठंड घणी थी, तो में दो ताप हलगई ने बैठे थका अपने रोड रे मेरे। अरे बा, बढ़िया करियो यार, ताप हलगई तो यार, थोड़ा तापन दो यार। उठ, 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 उठ। अरे, पण तापन दो। अरे, तू जा यार। अरे, पर यहाँ आयो थोड़ा तापवा ने, तापन दो यार। यार। जाए के दूँ यार, घेंसी ने। यार, जाए यार। यहाँ आयो। चला जाओ, तापन सही कोनी यार, लकड़ा लकड़ी ने बाहर रो आखो दिन। हम ठंड हो रही रे तो। और कई? वो यार, ठंड घणी है यार। और कई यार, ठंड दिमाग खराब कर लगी री बाहर तो। अरे, या है तो है, अने ऊपर फेर या धुंधर। अरे हाँ यार, अने धुंधर रो तो मु थाने कई कहूँ यार, मु काले ग्यो हाट करवा ने। तो कई मु थाने भाभी ने लई ग्यो हंडे। मैं यही घूमी आवेगा ना, हाट हाट जो भी के सामान है, तो हाँ। लोगां लेने, अपने ला फरक पड़े। घणो पड़े यार, ले जाणी पड़े वो यार। तो अब कई रही जाए, अपने माते आ जाए मारे। मैं कीधो अणी ने हंडे ले लो। सब सामान ले आवांगा, ने आई जावांगा। बढ़िया काम। तो मैं एक दुकान में गयो सामान लेवा। हाँ। तो मैं कई करूँ, मैं, तू बारते रुक, मैं आऊँ सामान लई ने। आय? तो मैंने बारते बैठा दी, चढ़ाव तो, मैं विने बैठा दी। मैं कीधो बैठ, सामान लई ने आऊँ। मैं सामान वामान लई ने आयो, तो टेम वई गी मने। फिर सामान वामान लई ने, मैं थेली पकड़े, मैं की मोटरसाइकिल पे बे, सालां, तो आ कई तो ठांगा कर री थी। मैं कीधो कई सामान वामान लेणो वेगा मेरे, तो ठांगा करती वेगा। हाँ, करे नाटक। हाँ, करे घणा यार, नाटक करे। अई पया खत्म वई ग्या। हाँ। मैं कीधो पया खत्म वई ग्या, बे गाड़ी पे फटाफट। सोरा सोरी ने, वहाँ ढापड़ा पासा नहीं। सही है। ढांढा ने केड़ा ने, बे फटाफट। तो बच्ची तो गाड़ी बई गी, दाबी कने। ये बात कई वी के अपने गांव रो कांकड़ नी है। हाँ, यो यहाँ। हाँ, वहाँ तीन गांव री वाट जाए री। एक तो, हाँ, अपने गांव में आई री। हाँ। एक वणी गांव में जाए मेरे वाला में। हाँ। एक वणी गांव में जाए री। हाँ, वहाँ। है क्या? हाँ। वहाँ से तीन वाट फूट री। तो फेर कई वियो कि अपने गांव री जो वाट है नी, हाँ। अणी पे मैं जैसे गाड़ी लाकी, हाँ। तो वा पासे ते मने कई, "होलो, थां भूली गया हो, अपने गांव री वाट तो वही है।" क्यों रे? ओ थारी माँ। मु हमजी गयो अपनो माल दूसरो तो क्या हुई। अच्छा, धुंधर धुंधर में दूसरी आई गी मतलब। और कई, रिप्लेसमेंट हो ग्यो। ओ, नगे नहीं आई। काट लगे, संपट पड़ी कोनी के यार? और धुंधर घणी है यार। धुंधर सही घणी है। जैसे हाँ। मैंने हाथ खान छोड़ो काल मिले, अपने गांव में लोग संस्कारी वाली साहब। क्यों रे? और पण वई ग्यो तो। फिर? फेर कई, वणी गांव में जो आदमी थो के। हाँ। वो भी आई ग्यो मान। पासे रे पासे। हाँ, वणी कांकड़ पे। हैं, फिर? फेर मासो माल ट्रांसफर करियो, कांई भाई। ओहो, यार, वो गड़बड़ बढ़िया हो गई। कांकड़ थो, माई जानी हेड़ा पाड़ी लिया तो ने गोता गोती करी ने। तो लोग राते जाए मानता। मालूम पड़ी राते। चलो। अरे कई यार, अपनी गलती के वणी में। हाँ, धुंधर ऐसे पड़ी के यार, वो नगे हम यार लोग आदमी भी अपना माल तो किन साल तो गयो के। या भी बात सही है। नहीं। पेला दूध लई गयो है। वो तो। और ठंड कई कहूँ थाने, अतरी है कि केरा तो हाथ फाटी रहा, केरा गाल फाटी रहा, केरा होंठ फाटी रहा। अरे थे यही बात कर रहा, नरेर तो। हाँ, नरेर मतलब हड़ पड़ गई तो को बा। हाँ, घणी ठंड। घणी ठंड है। घणी ठंड है यार, दिमाग खराब कर लगी ठंड है। घणी। क्यों रे? क्यों रे? आयो, आयो। भाई, पेंट गिल कराओगा यार, अलगरे में आयो। तो कई है यो? अरे भाई, कोनी यार, यो मारा कसरूबा रो सोरो है, यो बहुत है। अरे भी यार, हिली। अरे पर यार, इने ठंड नी वाजी री यार। हैं? अरे भाई, ठंड नी भराई थने? अरे ठंड थाना का बूढ़ा ठाड़ा खापरा ने भराती वेगा। डॉन का कभी ठंड नहीं भराती है। अरे थारी मा रा, आ जा रे यार, ताप ले। और क्या नहीं, हवा भरेगी, गांड उकरी करेगा बार। तो ये दिमाग खराब कर रही, बापड़ू बोले तो मारो बाप का कतर पेट भर रहो ने। हाँ यार, ने। हाँ भाई। ताप री जरूरत थाना का बूढ़ा ठाड़ा खापरा ओल्ड मॉडल ने है। डॉन को तापने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। अरे री, अरे वेंडी औलाद पैदा री, मां ठोकूं तो कई मतलब नहीं, कि हिद्दी राय देवता रिया नहीं, कई देखो। जमाना ज नहीं। जमाना ज नहीं कटे भी। हाँ। वाह, आशीर्वाद तू बड़े बड़े काम करवा, खेर बैठे की, अपने खेरे में। हाँ। जाइन हपड़ ले वा नी, जा। यू आर राइट, खापरे। डॉन अब नहाने जाएगा। अरे मारे तो, तू काड़ खातो जा ने, पानी पीतो जा अपना। अपना कई करनो कई यार। कई करनो नहीं मारे। हिद्दी राय देवारा है ही कोनी। हिद्दी राय देवारा नहीं अभी। A few moments later. गांड में कीड़ो थो। वाह, रो मत यार, कई मु कच्ची रह जाएगी यार, ना। भाई, वो तो पासा नहीं आओ कदी यार।